झंडा वंदन के कार्यक्रम वियो है साहब। अब झंडा वंदन के कार्यक्रम के बाद मूं आपे मंच पे उपस्थित सभी मुख्य अतिथि थी परिचित करवाई दूं। अरे माड़ साहब, ये तो आपणे गाम का ई मुख्य अतिथि, कई परिचित कराओ थी। अरे बा, थी चुपचाप बैठ जाओ, झंडा वंदन कार्यक्रम वयो है। अबे भाषण वाषण ना आगा मिया, पण ये बाद नुकती वटेगा, ज्यादा उतावरे तो घरे जाओ। अरे माड़ साहब, मां जीजी बुलावो नी, वा भाषण देगा। सरपंच वा है, ठीक है, बोली रा कत कई। सब कार्यक्रम की गरिमा वणी राखो। सबे यहाँ कार्यक्रम के बले बुलायो है, हाका हुक करवा नी बुलायो है। जण के भी बोलनो वे, सबे मौको मिलेगा यहाँ मंच पे आवा बले। चुपचाप, नीचे थी कोई नी बोलेगा। का रे मकोड़ा, थाके स्टेज तो सजाता रे, स्टेज पे दरी कोनी। अरे स्टेज पे दरी कोनी तो चलो ठीक है, कुर्सियां तो मेलता। अरे कुर्सियां ही कोनी तो ठीक है, पर मांके दरी तो वातरता रे बेबा बले एटा। खाली माली यहाँ उबा कर दिया ने बेवाड़ दिया माया ने हीरा के भाषण हुणो। अरे दरी वरी फिर वातर लीजो बा, पेला नुकती वाटवाई को नी माड़ साहब, माय कांदा सोपा जाणो कुड़े। अरे सब थोड़ी वार तो रुको, मूं घणो जोरदार भाषण दूंगा। आखी रात भाषण याद कीधो मने। थोड़ा मन मार लो ने, मार लो। ए शांति, तू तो रुके ने रुके। अरे थी सब चाही रा है कि आपे देर नी करा ने कार्यक्रम खतम करा, तो मूं आपणे गांव का सरपंच साहबे बुलाणो चाही रयो हूं माइक पे, वी आवे ने दो शब्द के। अरे मकोड़ा, सरपंच बुलायो रे मने, सरपंच पति थोड़ी बुलायो कई। माड़ साहब, सरपंच यो है कई, सरपंच तो अणकी घरवारी है, वने मोकलो नी, माकी नवी सरपंच कशी बोले, हुणा वने मी। दर्शकों, अरे आप चाही रहा है कि नवी सरपंच भाषण दे तो नवी सरपंच ही ज आगा, बजाओ ताली। सरपंच साहब, यो लो माइक ने भाषण दो आप। सबसे पहला तो आपने मोए यहाँ बोलवा को मौको दियो, अण के लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब अतरी शांतिपूर्वक मोए हुणी रहा है, अण के लिए सभी श्रोता ए बहुत बहुत धन्यवाद। नन्ना मुन्ना बच्चा और गांव का सब वरिष्ठ है, सब ए 15 अगस्त की बहुत बहुत बधाई। ए लाड़ी, ए घणी रुपारी बोल री, तो भी 15 अगस्त की बधाई बोलती जा। ए हुणा को मन करियो थो तो। आज आपाए आजाद व्या ने 75 साल पूरा हुई गया है। अणी उपलक्ष्य में आपा सब आजादी को अमृत महोत्सव मनाई रहा है। गांव में जो उत्साह है 15 अगस्त के प्रति, वणे देखी ने मूं घणी खुशी है और मूं धन्य हूँ कि मूं अणी समय में सरपंच हूँ, जणी समय में आपा देश को अमृत महोत्सव मनाई रहा है और आप सब मोए मुख्य अतिथि के रूप में हुणी रहा है। अण के लिए मारो सौभाग्य है। बहुत बहुत आपे सहृदय थी बहुत बहुत बधाई। अरे तारी बजाओ तारी, जोरदार भाषण है। तिरंगा यात्रा में आप सभी ने जणी उत्साह थी भाग लियो, वण थी मोए विश्वास वी गयो है कि आवा वाला 5 साल अणी गांव के विकास के लिए आप पूरी तरह थी मोए सहयोग करोगा और जतरो संभव काम वी सके अणी गांव के विकास के लिए वो मैं अवश्य रूप थी करूंगा। ए पीरिया लिपण, ए नुकतिया कट्टा पड़िया मां, ल्याओ रे, वांटणा शुरू करो। डबी जाओ, अच्छी के उतावर वी री है, मां जीजी को भाषण तो पूरा करवा दो। अरे जिया जी, अणा को भाषण हुणा बले तो मी माय गाम थी आया, थोड़ी देर तो मन मारो नी मारो। अंत में आप सभी को आशीर्वाद चाहूं मूं कि सरपंच की जो 5 साल की यात्रा है, या आपके आशीर्वाद के बिना अधूरी रहेगा। आप पूरो सहयोग करोगा, मूं भी मारी क्षमता थी ज्यादा काम करवा की पूरी कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत। अरे थोड़ी वार और डबो नी, मूं भी जोरदार भाषण दूंगा। अरे हुणी जाजो। अरे बा, थी तो रुको, थी तो हुणी जाओ भाषण। ए, थारो भाषण तो आपणे गुवाड़ी में ओटली पे हुण लांगा, वां आई जाजे।